Ai foki tena ko kilo mai nei. A Nukulaelae ko sio e sio mai nei ia. Second attempt, tela fai i luga i te 1.78. Attempt i te 1.8. Go green go! Go green go! Go green go! Go green go!